Gâp kŭnh va lah ueh lĕ rngôch. Ơ nô kŭnh va, oh hên, oh mon, mê̆ bơ̆, he kon Bunong yôk yang, hôm e gŭ ta ntŭk bri tơm, bri dak he nơm Bunong, ta bri Yuăn, ta bri Drôn, ta bri Lao, ta bri Thái, jêng lah hôm nơm Bunong he dadê. Ta nơh jêng lah gâp ŭch nau mbal nkoch bri. Dơi lĕ tâm ndrôm samƀŭt nau ngơi Bunong he bơh ntơm bŭt neh deh rin he lah păng i nau nkoch u che dê kăl e. Saơ tât ma he nar a hôm he saơ bri, saơ dak, saơ ngăt ndrŭm, saơ ntŭk, hôm e rngol rhang, ntŭk luh bunuyh bunun, ntŭk gŭ u che kăl e nơh. Moh khân păng nơh jêng lah ntơm geh moh bri, moh dak, jêh ri moh bunuyh bunun nơh jêng lah Brah, Yang, Ndu, Tiêng, Nơm. Phung ri i lor gĭt moh, gĭt rai lĕ, gĭt ntŭk gŭ rêh bơh kăl e nơh ngăn ri. Ri nar a jêng lah gâp ŭch mbal nkoch dơi lĕ tâm ban ma nau u che mê̆ bơ̆ dê tă nkoch, tă saơ, tă mbal ma he đŏng, i gâp ban saơ đŏng hôm e bri, hôm e dak kăl e nơh, ê hŏ hao bu gŭ tâm bri he nơh jêng lah he gŭ êng rnhơh dơm, mâu hŏ geh tâm rlŭk băl ma bu mpôl êng êng ôh, yor lah phung Bunong he dadê i tơm hôm he gŭ rêh ta ntŭk bri tơm he nơm ta nĕ. Jŏ năm bơh kơi ma bu hao văch ran ta ntŭk gŭ neh bri he nĕ jêng lah păng jêng tâm pơt klai lĕ rngôch. Jêh năp ma Drôn, năp ma Yuăn, năp ma Cham, năp ma Rđê, năp ma lĕ rngôch. Ta nĕ dadê gŭm gŭ ran ta bri he. Sâm bơh ntơm kăl e u che mê̆ bơ̆ dê nkoch kăl e nơh jêng lah ê hŏ geh ôh, knŏng êng nau rêh Bunong he nơm gŭ rnhơh ta bri dơm. Ta nơh gâp hôm ndrel nkoch nau a dơi lĕ ndrel ma nau bu mbal ma he đŏng, ndơi a bơh ntơm nơh. Ntơm bŭt bri bŭt dak, jêh ri ntơm ndâk njêng bri dak ƀon lan neh ntu gŭ he nơh jêng lah bu joi nar a bu saơ rlơ̆ dadê. Bunuyh i tơm lor geh nkoch bri, geh gĭt ndơ nau nkoch bơh Brah Yang kăl e ntŭk i bunuyh i tơm bri a nơh, yor ri bu tĭng joi tĭng ƀoi, nar a bu hŏ mbal đŏng. Di ma nau kơt đŏng u che păng hŏ nkoch rŏ yau rŏ mprêng ndrong, mlah nkoch nơm, mlah nkoch nau rêh jêng bơh kăl e nơh. Ta nơh jêng lah gâp hôm saơ ndrel nau bu nkoch bri u che he ta bri Bunong ri bu prăp, ta ntŭk bri Prăng ri, nar a tâm bu i lor jot bri lăp tâm n'gor bri he nơh ri khân păng saơ lĕ rngôch, khân păng nchih, khân păng rai, khân păng quay phim, quay ui, chụp ui, i saơ. Khân may lĕ rngôch, khân may gŭ ta a mâu di bri khân may, kơ ai jêng lah bunuyh bri tơm khân păng ta a, bri khân păng mbal lĕ i nau ndâk njêng rêh jêng kon Bunong he tơm bri gŭ bơh kăl e nơh, tât ma he kon sau nar a lĕ gŭ nhêt nhhang, bêng a bêng ri, yor ri nar a gâp ŭch geh ma tĭng ƀoi joi nar a geh ma nkoch oh mon kon sau khôm rei, i ndơ nau ơm bu ranh. Đơ hôm phung Bunong he hôm gŭ chăm ta bri tơm he nơm ta nĕ, mpeh Bunong Biăt he ta nĕ, mpeh Bunong Đip, mpeh Bunong Prăng Ptĭ, mpeh Bunong Gar, mpeh Bunong ƀon Đon, mpeh bri Bunong Lao, Bunong Thái, ta nĕ jêng âk ngăn yor thôm e bu ranh i tơm tơm khân păng gĭt moh. Yor ri nar a he lĕ vĭ roh dadê, yor ri gâp ŭch geh ma mbal nkoch tâng nơh a geh ma oh mon kon sau geh ma rei hôm e yor bu ranh nĕ khân may tĭng joi tĭng ƀoi. Jêng lah i nau nkoch bri. Lĕ nau ngluh i a, ngluh luh bơh tâm trôm internet a, i gâp sŏk lĕ, ri gâp geh ma mlăp tâm trôm, ri gâp rvê lŏ kơ choh tay nchih, geh păng rĭng nau ngơi bu ta nơh păng geh nau ngơi English, nau ngơi Prăng, nau ngơi Yuăn geh, nau ngơi Drôn geh, nau ngơi Lao geh, nau ngơi Indonesia geh, nau ngơi phung Israel geh, nau ngơi mpôl Chin geh, nau ngơi mpôl Russia geh, nau ngơi mpôl Nhật, Anglê geh. Yor ri nar aơ âk ngăn bu tĭng joi ta ntŭk bri he nê, jêng ta nê jêng moh ntŭk ta bri Angkor Wat, bri Undra Wan Rin, bri che he ngrong yong nơh, bri che un, mpeh bri che aur man ha nơh, kon sau bu ri di noi gŭ, bri che mbrah mbiang mbông, ngrong, u glong, tâm ăp mpôl i noi moh khân păng i bơnăp nơh. Nê jêng lah bri tơm he gŭ ta nê jêng lah khân păng tĭng joi tĭng rai tay ri bu saơ lĕ ndơi nê. Yor ri nar aơ kah bơh kơi ri ma bu lŏ tâm pit tâm in tâm rhuat tay jêng lah he bunuyh ƀon tơm nê jêng lah du nhhêng nhhang jêh mhôm măt ôh ntŭk nê. Phung Drôn rai măt ndơn ta nê. Phung êng êng nâng măt rai, yor ri he bu mprơh lĕ rngôch mhôm măt ta ntŭk, yor ri he bu ngroh bu jŭm lĕ. Nau ngơi he drăp ndơ ndơi ơm tâm trôm nê hôm e geh đŏng, yor ri nar aơ bu tĭng joi bu saơ lah. Lĕ ndơ aơ mâu di ndơ khân may ôh, jêng lah ndơ phung i bunuyh i tam bri i dăk bôk. Rbăn năp, bơh năp nơh ngăn i nau ndâk njêng khân may aơ jêng lah phung ntrŏ ndơn gŭ bơh kơi dơm, ri khân păng lah. I ngăn đŏng nau nê jêh ri gâp saơ tâm nau khân păng ngơi jêng lah âk ngăn ta aơ nơh gâp tâm di đah nau u che păng hŏ nkoch mprêng ndrong, i nkoch yau kăl e nơh bơh ntơm bŭt neh deh rlin i moh bunuyh i ntơm he sơm nơh. He sơm nơh ê geh nau chroh nau đao ôh, jêng lah he gĭt lah bunuyh jan brah ma ndrôk, ma be, ma biăp, jêh ri ma mham nơh dơm nau jan brah u che kăl e. Jŏ năm bơh kơi ri ma he geh nau chroh a. Yor nau chroh đŏng ma phung chroh Phật nê lor lăp tâm ntŭk iut ndâk njêng geh nau tâm lơh tâm ntŭk ba bri Angkor Wat nê. Tât ma nar aơ hôm păng geh iut phung nau chroh, phung chroh i bôk. Yor lah Bunong kăl e mâu geh jan ndơ nê, knŏng chroh ma ƀư jan brah, ma brah, ma yang, ăm ruanh lah. Ti bu lah yôk nâm Brah sŭ jêng ntŭk jan brah moh păng che mbrah. Lah khĭt gâp mbrah, moh mbrah khĭt biang, moh biang rai moh i tam bunuyh i tam moh tam, moh bri moh dak nơh. Yor ri he hôm e dôm jan brah, mpeh he bri Drôn nê, mpeh he Bunong he bri Yuăn geh đŏng du n'gul geh nau chroh. Yor ri rblang lĕ nau a păng âk ngăn. Yor ri nê kah bơh kơi ma he geh nau chroh ma he bu iut, mpôl Mi, mpôl Prăng, păng iut lăp tâm bri. Yor ri khân păng tĭng joi tay nau i Angkor Wat ta ntŭk bri nê. Mâu lah bri khân may Drôn, mâu lah bri khân may Yuăn, mâu lah bri phung ia, mâu lah mpôl bri bunuyh i tam i lor gŭ ia dăk bôk nơh, ri bu tĭng joi. Nau a gâp nkoch ta rê̆ mprêh rêh dơm ya. Jêng lah âk ngăn tâm bơh ntơm i bŭt neh deh rlin ya. Khân may hŏ tăng jêh nau u che păng vay rŏ ndrong, nkoch ndrong rŏ yau păng bơh ntơm bŭt neh deh rlin nơh, jêng lah he ta deh, knŏng gâp ŭch nhhơ tâm ma du ndrôm samƀŭt ya gâp kem luh tă bơh tâm trôm ya gâp lŏ rhôk tay rgum lĕ i nau ngơi ya ăn ta a. Năp ba geh rup đŏng ta a. Năp geh rup moh bunuyh đŏng. Moh u che he ntơm geh bŭt neh deh rlin đŏng. I ntơm dăk bôk nơh jêng lah Brah, Yang, Ndu, Teng, Lêng, Mbong, Kong, Bŭng, ma Rŏng. Ri i lor khân păng i bơh charai ntơm gŭ chăm neh, tâm pă neh luh tă bơh bri Brah Ndu păng nklơ̆ ta ntŭk bri Israel. Bu lah ta nê jêng ƀon kuŏng ntơm bĭk rơ̆ bunuyh bu Brah Yang de nklơ̆ lĕ jay kuŏng nhih kuŏng nê jêng rlăp charai. Jêh ri du nhhêng nhhang dơm he nê, du geh tâm bri ntŭk rlŭng. Mpeh bu luh nar tŏ. Jêh ri bu dâng sŭ mpeh bu dih dak mŭt rlai sŭ. Ta nê jêng ntŭk klŏ bri he gŭ. Brah Ndu păng jao ăn ma he, he lah nar aơ Kôranh Brah păng jao. Kăl e nê bu lah Brah Yang dâng păng hŏ leo pă dăp ntŭk nê, yor ri he dôm gĭt lĕ nau moh bri dak hŏm ăn ta nê. Yor lah khân may hŏ gĭt si nau i prêng rong nê, tă luh bunuyh nê, geh đŏng ăp ntil tâm nê, geh di. Yor ri nê a gâp ui geh mpal nau tâm ndrôm smŭt a ta lĕ dơm, gâp hŏ lĕ đei dơm nau kachŏh ê lĕ ôh. Yor ri gâp lah ueh lĕ rngôch khân may, kăp iăt ji khân may lŏ mĭn dăp tay, tâm joi tay ndrăng he, hôm bunh branh i bơh kơi nê phung kon sau i mhe mhe nê khân may joi tay. Gâp lah ueh lĕ rngôch hŏ, tâm ri hŏ.